Dorothea Šołćina. Nóc ze sotru Moniku. Njejsym směł termin přiwzać. Wšo móžne třěla mi přez mozy. A tale jaskrawa swěca, kiž mje njesměrnje slepi, zo njemóžu zwěsćić, hač přińdźe wotwonka abo wot někajkeje lampy z wjercha. Bych na warnowanja swojich kolegow poskać dyrbjał. Při tym njebě to ani ćežka operacija, kiž mje wočakowaše, to bě mi hižo mój domjacy lěkar wobkrućił, tajki překlusk na słabinje. A zo dźěła so dźensa porno dotalnym operaciskim metodam, při kotrychž bě zarěznjenje do žiwota trěbne, z cyle modernymi endoskopiskimi srědkami. A lěkar, kiž měješe mje operować, mi na předpřepytowanju wšě lěpšiny noweje techniki hišće raz rozłoži. Přewjedźe so takrjec minimalno-inwaziwnje, w tym padźe z třomi jenož 5 do 10 milimetrow hłubokimi zarězkami špihelowanje brjušneje sćěny. Brjušna prózdnjeńca z črjewami so njetangěruje. Jeničce ćeńki, optimalnje znjesliwy sačk z polypropylenowych nitkow so mjez worštami brjušneje sćěny, potajkim mjez musklemi a brjušnej sytku zapołoži. Tak so brjušna sćěna trajnje skrući a smě so hnydom zaso napinać. Tež bolosće po operaciji lědma začuwaš. Za chirurga je to mjeztym wěcka rutiny. Chcych wšitko bórze za sobu měć, dokelž bě operacija po měnjenju lěkarja trěbna, jeli njesměli sćěhi zawostać. Rozsudźich so tuž, dźeń do toho nic na dźěło hić, ale radšo doma woměrje wotpočnyć, zo bych nazajtra dospołnje wočerstwjeny był. Njechach so tež ze swojej stajnje žarliwej žonu rozestajeć dyrbjeć, dokelž zaso jónu přepozdźe z dźěła domoj přińdu. Wobzamknych tež, so na tym wječoru póstniskeho hejsowanja wzdać a so město toho do swojeho mjechkeho křesła sydnyć a telewizor zaswěćić. Móhł sej tež tam póstniski program nastajić. Ale radšo wobhladam sej film, žan krimi, božedla. Skerje romancu, rjany lubosćinski film a po nim hnydom do łoža sej rjenje wusnyć. To mi mysle na přichodny dźeń a moje znjeměrnjenje najlěpje zaćěri, tež wobmyslenja kolegow móhli mi smorže być. Woči mi hižo zapadowaštej, drje dla tohole wulkeho swěćateho wóčka, kiž mje šamale slepješe. „To bórze zańdźe“, změrowaše mje chorobna sotra w zelenym kitlu a zjědźe mi zwaha ze swojimi ćopłymi porstami po ruce. Tuta něžna gesta mi tyješe a wokomik měnjach, zo wona žona scyła žana sotra njeje, ale zo je moja lubka. Zo běchmoj sej runje hakle něžnosće wuměnjałoj kaž w lubosćinskim filmje. „To bórze zańdźe.“ Što z tym měni, so prašam, a přichodny wokomik so mi wuwědomi, haj, mi bu cyle jasne, zo ležu woprawdźe hižo nahi na operaciskim blidźe, přikryty ze zelenej płachtu. Lědma hišće čuju zakałnjenje injekcije za narkozu a mam začuće, zo sym připasany, dokelž njemóžu so hižo hibać. Myslu sej, zo wšak mje womora hnydom přemóže, abo sym drje hižo w njej? Widźu hišće, kak so zelene postawy wokoło operaciskeho blida, na kotrymž ležu, pohibuja. Wšo zda so mi swětłe abo běłe a namódrozelene. A to słyšu zamołwiteho lěkarja rjec: „Je wšo w porjadku, Molly?“ Njerěkaše sotra, kiž je mje runje majkała, Monika? Abo rěka wona tola Molly, přemysluju. Chirurg, kiž budźe mje hnydom operować, so njepřistojnje smějkota, jako chcył rjec: „To bě rjenje dźens w nocy z namaj. Njewěrno, Molly?“ Jeli ta chorobna sotra woprawdźe Molly rěka, njeby jej potom sotra Molly rjec dyrbjał? Tej sotře, kiž je mi někotre mjeńšiny do toho narkozowu injekciju do žiły w ruce sunyła a mje zwaha hacała? „Haj, wšo w porjadku“, wotmołwi Molly, a tež wona naraz chichota. „Tak chcemy z rězanjom započeć“, praji chirurg a zahiknje. Nětko dóstanje tež hišće hikawku. Je woprawdźe wšo w porjadku, myslu ja. Kak tomu, zo jich słyšu? To tola njeměło być, hdyž ležu we womorje. Njeje narkoza skutkowała? Njebě dozis snano sylna dosć? A kajke rězanje? Što maja tu jenož do wurazow, sym da ja swinjo, kotrež chcedźa zarězać? Zatrašnje! Dajće mi hišće raz pacientowu kartu, kaza chirurg hněwny. Dyrbimy tola wědźeć, hdźe mamy nóž nasadźić. Zo njebychmy ničo wopačne wotrězali, mudruje asistěrowacy lěkar. A operaciska sotra měni: Tu stej dwě pacientowej karće. Móžu sej předstajić, kak bjezradna wona na lěkarja hlada, dokelž so tajke něšto njesmě stać. Tu wisatej dwě karće. Kotru da chceće měć? Lěkar so wošćěra: To njemóže być! Dwě karće! Ju, znapřećiwi sotra přećelnje. Jedna je wot Wolfa Wójnarja ze Stareho Wjelkowa, operacija na hłosowkach. Tamna słuša Fridej Ganzorej z Hatolic, tu ma so slepe črjewo wurězać. Zaklepane, nětk mi prajće, kotry pacient tu leži! Hłós chirurga so z kóždym słowom přiwótřuje. A naraz słyšu w běło-zeleno-módrej rumnosći słowa a sady, prašaki a wuwołaki, raz wótře, raz mjelčišo, horje a dele, prěki a podłu, doprědka a dozady a napřemo skakać a běhać a lětać, praskać a storkać a borkać a... Chcych jim rjec, zo njejsym ani Wolf Wójnar ze Stareho Wjelkowa, ani Frido Ganzor z Hatolic, ale zo sym Handrij Domanja z Korjenja za Lěskom a zo nima so ničo wurězać, žane slepe črjewo, tež nic lemjenje hłosowkow, ale zo dźe wo překlusk při słabinje. Tola ničo. Ani słowčka njepřińdźe z mojeho erta. A něhdźe wotdaloka słyšu ćeńki, kaž dźěćacy abo jandźelski hłós: Ludo, najlěpje losować! Započnjemy ze šiju, rozsudźi chirurg. Ze šiju? Wokomik raz! Myslu, mój operowacy lěkar je chirurg za nutřkowne a žadyn specialist za šiju, nós a wuši. A tu njejsmy tež w HNO-klinice, ale w chirurgiji našeje chorownje. A mój hłós a moje hłosowki su cyle w porjadku. Lědma hdy sym dybawy a nimam tež žane sučki na hłosowkach. Chcych jich na to skedźbnić, tola najskerje běchu mi hubu hižo rozdajili, zo mój jazyk žane zwuki tworić njemóžeše a ja žane słowčka z erta njedóstach. Mi je hubjene, słyšu naraz hłós sotry Moniki, kiž ma moju narkozu kontrolować. Bě to mjedla? Je do mojeje šije hladała? Dźi so najprjedy wubluwać, prjedy hač započnjemy, přispomni lěkar, ale dajće mi hižo raz te mikroinstrumenty, sotra Rejzka. Słyšu klepotanje někajkich gratow. Rejzka? Mjeno tamneje sotry? Durje operaciskeje rumnosće padnu z wrjeskom do zamka. Je so Monika nětko zhubiła? A hnydom na to lětaja zaso słowa a sady prěki a podłu, zo jim lědma zrozumju. Je wčera přewjele žłokała, ta Moni. Najskerje, to asistent wotzady. Haj, móžu to zrozumić. Jako tajka prawa princowska njewjesta, wotraža so dalši muski hłós. W mojej kreji tež hišće někotre promilki płuwaja. Tu něšto na zemju klaksnje. Někajki grat za operaciju. Haj, toho sym sej wěsty, tež operaciske graty padaja dele a skakaja po zymnych kachlicach. Wšitko rži a praska a brinči a klinči a pluskota a kluskota a křiči a woła: Snano je samodruha! Při jeje, no haj, potrjebje. Zajdźena? Wot koho da? Zaso něšto prasny, kaž hižo prjedy raz. Štepsl. Haj, štepsl, kaž ze sektoweje bleše. A hnydom na to, jako by so škleńca rozbiła a črjopy rozlětali. Bě wón traš do wokna zlećał? A potom słyšu něšto židke běžeć do bóhwě kajkeho nopaška. Daj mi tež hišće škleńčku, hišće jednu kapku. Zaso něšto pleskota. Snano je samo druha wot toho Wulfa Wojnarja, abo kak tón tamny rěka? Frido Ganzo, słyšu žonu rjec, najskerje sotru Rejsku. Jedyn z njeju tu leži. Dyrbjało dźěćo snano wote mnje być? Přemysluju a njemóžu so hižo dopomnić, što smój hromadźe činiłoj. Monika je mje tola jenož hacała. Mi so zda, tu šiju móžemy zaso začinić, chirurg rozsudźi. W tej dźěrje je wšo w porjadku. Chcemy so spěšnje tomu slepemu črjewu přiwobroćić. Haj, zo bychmy wěc skónčnje za sobu měli a hišće kusk hejsować móhli, słyšu Rejsku zajuskać. Rejska, zezběraj hižo raz te graty ze špundowanja, kiž za slepe črjewo trjebamy. Skalpel, ranowu spinku, pincetu a přijimace klěšće. A trjebam tež aparat za spinkowy šow. Nětk mi tež hišće brjuch rozrězaja. Ach, dajće mi najprjedy hišće kusk sekta, asistent plapota. Z kapku w kreji wšo lěpje běži. Hač moja wutroba hišće měrnje pukota? Ně. Dokładnje čuju, kak wona bije a ćepje a lěta. A hdźe je sotra Monika, kiž ma to wšo kontrolować? A što so tu docyła stawa? Cyła operaciska žurla je naraz pisana kaž tučel a połna ludźi, wšitcy wokoło mje stejo, z wulkimi wočemi na mnje sutajo. Zwotkel bjeru so tu ći ludźo w karnewalowych kostimach? Dyrbju Moniku zawołać. Haj, dyrbju Moniku zawołać, wona budźe mi pomhać. Monika? Monika? Monika! Što da so tu klemiš? Słyšu naraz hłós swojeje žony. Ja žana Monika njejsym, Pětrje. Na blaku mi nětko prajiš, štó je ta Monika. Stróžel zjědźe mi do stawow a stornje mje z narkozy. Abo ze spara? Sym kaž na hłowu klepnjeny a bjeze słowow a dźiwam so, zo sedźu w swojim křesle před telewizorom, z kotrehož sapotace swětleška błyskotaja a mje někak slepja. Z mojeho erta njepřińdźe ani zynka. Wudźěram na swoju žonu, kotraž steji w nócnej košli přede mnu. Ja chcu nětko wědźeć, štó ta Monika je. Sy mje zrozumił? Ty njeměł telko žłokać, zaso pjeć bleškow. Kóždy dźeń to samsne. A tón telewizor běži a běži a žerje našu energiju, štož rěka naše pjenjezy. Sy to rozumił? A ty ničo sobu njedóstanješ a spiš. Tónle čertowski karnewal w tej kisće. Moja žona hasnje telewizor. Nětko pak so ćěr do swojeho borła. A jutře mi rjeknješ, štó ta Monika je. Sym žno přeco wědźała, zo maš tam z někim karu. Je hižo zatrašnje pozdźe. Sy ty zabył, zo maš jutře rano operaciju? Najlěpje tež na twojej klepnjenej heji. Dobru nóc. Ach haj, wšak, myslu při sebi. Jutře je tola popjelna srjeda. A tak a tak wšo nimo.